ကလွဉ်ဒျာႏ ကျောင်ꩻသားမူႏခိုသီးဖုံႏ ကားကအဝ်ႏ၊ ယိုနဝ်ꩻ ဗွေႏကြံႏ အီႏသွဉ်နယ်လွေꩻဖေႏ ပအိုဝ်ႏလိက်မွိုးနဝ်ꩻသနဲ။ ခလာႏကသွဉ်နယ်လွေꩻဖေႏ ပအိုဝ်ႏသရတွမ်ႏဗီႏယိုဖုံႏနဝ်ꩻ ဗွေႏကြံႏ မီးလွိုꩻနယ်ထွားလွေꩻဖေႏရီးငါ ငဝ်းတဲအွဉ်သနဲ။ ငဝ်းတဲအွဉ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ လိက်မွိုးယိုတစောင် ကထွာလွဉ်ဗာႏထာꩻ အကျောင်ꩻကိစ္စ အဒါဒါဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏပါသော့နဝ်ꩻတဲင် မီးလွိုꩻထွားဗာႏနဝ်ꩻမာ သေနာႏဗာႏ အကျောင်ꩻကိစ္စ အဒါဒါဖုံႏနဝ်ꩻသနဲ။ နဝ်ꩻမာ ဗွေႏကြံႏ မီးလွိုꩻထွားနယ်လွေꩻဖေႏရီးငါ ငဝ်းတဲအွဉ်နီနဝ်ꩻသနဲ။ ကျောင်ꩻသားမူႏခိုသီးဖုံႏနဝ်ꩻ နာလန်ႏဗွေႏကြံႏနဝ်ꩻသနဲ။ မီးမီးနာလန်ႏနဝ်ꩻတဲ ရပ်လန်ႏနဝ်ꩻသနဲ။ ဗွေႏကြံႏ ငဝ်းတဲတဘွားဟဝ်တဲမဲ ကျောင်ꩻသားမူႏခိုသီးဖုံႏနဝ်ꩻ အွဉ်တလွတ်လွတ် အွဉ်အဝီတဲ နာလန်ႏဗွေႏနဝ်ꩻသနဲ နော်။ ငဝ်းတဲအွဉ်။ ထာꩻမာꩻကိစ္စ ကပဝတ်တွမ်ႏအမြာနဝ်ꩻ စူဗာႏအမြာထာꩻကိုက်၊ နေဗာႏအမြာသန္ဓာႏ၊ ထဲမ်ဖေႏဗာႏအမြာကွီကောႏချက်၊ မာꩻဖေႏဗာႏ စတဲင်နီနဝ်ꩻဖုံႏသွူ။ ကောပ်နဝ်ꩻမာ ကပဝတ်ဒါႏ နီပအိုဝ်ႏတစွိုးခွိုꩻလွုမ်း ပအိုဝ်ႏလိက်မွိုးကိစ္စယိုနဝ်ꩻ စူအမြာထာꩻကိုက်၊ နေအမြာသန္ဓာႏ၊ ထဲမ်ဖေႏအမြာကွီကောႏချက်တဲင် ဖေႏနေကယိင်းအဟဝ်နဝ်ꩻ တလဲင်ႏထွူတလဲင်ႏ အဝ်ႏစီႏစဲဉ်ႏတဲမ်းထန်ႏလွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏလိက်လုဲင်ꩻစလီတာႏ ဗဟိုသင်္ဃာႏစွိုꩻအနေႏ ကစီႏစဲဉ်ႏဖေႏ သထုပ်ꩻထအလဲင်ႏယိုနဝ်ꩻတဲ နေင်ႏ 1355 ဗာႏ ဒုတိယဝါႏချိုးချန် 7 နီꩻ ဝေင်ꩻတောင်ႏကီꩻ ကျောင်ꩻအီႏသတီး လိက်သွဉ်တိုက်ကို ပအိုဝ်ႏလိက်လုဲင်ꩻစလီတာႏ ဗဟိုသင်္ဃာႏအစွိုꩻ အရေးပေါ် ပွယ်ꩻမော့ခွဲ ဆုံးဖြတ်ချက်အလ စီႏစဲဉ်ႏတဲမ်းထန်ႏဖေႏ ဖြန့်ယင်း အမြာကွီကောႏချက်အတွိုင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ စီႏစဲဉ်ႏတဲမ်းထန်ႏယင်းနေမုဲင်နေ တဲင် အမုဲင် 1၊ ဗီႏ သရ အမဲဉ် အမုဲင် စတဲင် မူလ လိက်မွိုးနမ်းနဝ်ꩻ ပြောင်ꩻလုဲင်ႏတဝ်း၊ စူဒျာႏမူအလီစစွူနဝ်ꩻသွူ။ အမုဲင် 2၊ လိက်မွိုးတွဲကို သွဉ်ခန် 1 နဝ်ꩻ အဝ်ႏအရဲဉ် 10 တဲင် သွဉ်ခန် 2၊ 3 နဝ်ꩻဖုံႏတဲ အဝ်ႏဗွိုန်ပီယင်း အရဲဉ် 10 နေနေနဝ်ꩻသွူ။ အမုဲင် 3၊ နီပအိုဝ်ႏ အသွမ်တအဲဉ်ထဝ်း ငဝ်းအရဲဉ်နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အွဉ်နယ်လွေꩻနေတွမ်ႏ အမုဲင်ခတ် နယ်ယိုသွူ။ အမုဲင် 4၊ ဖတ်လွိုက်ခန်တဲ အွဉ်လွေꩻ အမုဲင် 1၊ အမုဲင် 2 ထွူတဲင် အမုဲင် 1 နဝ်ꩻ ငဝ်းရိုရိုပါ လင်္ကာပါ၊ အမုဲင် 2 နဝ်ꩻ ငဝ်းလင်္ကာတွမ်ႏ ဆဲင်ရာႏအရုပ်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ အမုဲင် 5၊ ဖတ်လွိုက်ခန်ကို ကပါဒါႏ ငဝ်းဖုံႏနဝ်ꩻတဲ ဖေႏနေကထွာဒျာႏ ငဝ်းအကျိုးအာ ငွါအငိုတန်ဖုံႏတဲင် ကျမ်တသသော့ထဲင်းယင်းတဲပါ စူချာအလီတဲ အဝ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ အမုဲင် 6၊ သွဉ်ထူႏသားဖုံႏ ဖေႏနေကယိင်းစွဲ ငါငါတဲင် တဲမ်းကျမ်သော့ဖေႏပါ လိုပေကဗျာဖုံႏ တွမ်ႏအရုပ်ဖုံႏနဝ်ꩻယင်းသွူ။ အမုဲင် 7၊ လိက်ဟောခန်တဲ ဖေႏနေကယိင်းစွမ်စွမ်တဲင် တဲမ်းသော့ထဲင်းယင်း တပုဒ်နဝ်ꩻသွူ။ အမုဲင် 8၊ ဗဟုသုတ ဖေႏနေကယိင်းအာအာတဲင် သရာသီးအတွက် ငဝ်းထွဉ်ချက်နဝ်ꩻတဲ တဲမ်းသော့ဖေႏပါနဝ်ꩻသွူ။ အမုဲင် 9၊ တဲမ်းသော့ဖေႏပါ ငဝ်းရီပုံႏရီနယ်ဖုံႏယင်းနဝ်ꩻသွူ။ သွဉ်ထူႏဒါႏလထွူ လိက်ပအိုဝ်ႏယို အကျိုးတရားနဝ်ꩻ အမုဲင် 1၊ လိက်တဖြုံႏ ငဝ်းတငွါတဲင် အခရာႏ သေနာႏသွူတလဲင်ႏချင်။ အမုဲင် 2၊ ခမ်းဖာႏလောင်း လိုꩻတွိုင်ꩻသီး အငဝ်းငွါဖုံႏယို သွဉ်ထူႏတဲမ်းမတ်နုင်လတဲင် ဒါယိုလအီ။ အမုဲင် 3၊ သုတေသီ ပုဂ္ဂိုလ်တွိုင်ꩻသီးတဲ ဖတ်ပုံႏသွဉ်နယ်ကစဒါႏ သေဗွင်ႏယိုအီတဲင် က့ပေါင်ႏရေဟောင်မူ ထွာအီဗာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပအိုဝ်ႏလိက်လုဲင်ꩻစလီတာႏ ဗဟိုသင်္ဃာႏစွိုꩻ။ ယိုနဝ်ꩻ ထွာဒျာႏ ငဝ်းတဲအွဉ်ခန်နဝ်ꩻသနဲ။ ငဝ်းတဲအွဉ်ခန် ထွူထွူလဲဉ်းသွူတဲင် ခလာႏကသွဉ်ထူႏလွေꩻ ပအိုဝ်ႏသရ ဗီႏ စတဲင်ယိုဖုံႏနဝ်ꩻ ဗွေႏကြံႏသီး ရွတ်ပူဇော်လွေꩻ ရတနာသွံဗာႏတွမ်ႏ နမောတဿ သွံခွိုက်နဝ်ꩻသနဲ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ အရဟတော လိုꩻလူႏဗြဟ္မာႏ သတ္တဝါႏခိုမူႏ ကကလူယို ကောပ်ထူႏထွိုက်ယမ်ႏ အရဟံႏကုင်းႏ ဖုံႏတန်ဆုမ်ႏခမ်း ခမ်းလန်ႏဖွတ်းဖက် ကကျော်ႏစဲ့ꩻဒါႏ။ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ ကိုယ်သွဉ်ဖေႏသား သရာအဲဉ်ထဝ်း ဗွေႏစောႏနမ်းဒျာႏ ယမ်ငါႏစဲင်ꩻစဲ့ ကျုံႏကျဲ့တြာႏ ကောပ်သေငါႏမာ။ သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓေါ ယမ်ခေါ်ဗွေႏကုင်းႏ ဖုံႏတန်ဆုမ်ႏခမ်းႏ ခမ်းလန်ႏဖွတ်းဖက် ကကျော်ႏစဲ့ꩻဒါႏ၊ ဘဂဝတော သူဗာႏဖုံႏတော ဗွေႏကျောင်းငါႏတာႏ ဘဂဝါႏကုင်းႏ ဖုံႏတန်ဆုမ်ႏခမ်းႏ ခမ်းလန်ႏဖွတ်းဖက် ကကျော်ႏစဲ့ꩻဒါႏ၊ တဿ ဗွေႏဖြရာႏနဝ်ꩻနော၊ နမော စူးနုံႏ 10 ကတောင်ႏကီအွဉ်ႏဒင်ႏ ဝိုင်းထင်ႏဒျာႏသွူဗွေႏအော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဗူႏကြောလွေꩻ ရတနာဆုန်ဗာႏ ထုးထူႏလင်းသွူတဲင်တႂ် အဝ်ႏကိုက်ꩻဒျာႏ ဆုတောင်းပတ္ထနာခဏ်နဝ်ꩻသနေ။ ကောပ်အရဟံႏကုင်းႏ ဗွိုန်အဟုင်းတဲင် ကိုယ်စွန့်သားဖုံႏတဲ့ ထိုက်ထိုက်တန်ႏတန်ႏ ယမ်ကလꩻလော့ꩻသွူ ပငါပရာႏနော။ ကောပ်သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓကုင်းႏ ဗွိုန်အဟုင်းတဲင် ကိုယ်စွန့်သားဖုံႏတဲ့ ယမ်ကသေနာႏ ယမ်ကဒါလော့ꩻသွူ ပငါပရာႏနော။ ကောပ်ဘဂဝါႏကုင်းႏ ဗွိုန်အဟုင်းတဲင် ကိုယ်စွန့်သားဖုံႏတဲ့ ဖုံႏကမ်ယမ်ကတန်သွူ ပငါပရာႏနော။ နီဗွေႏဖြရာႏနဝ်ꩻ 31 ခမ်း ခမ်းလမ်းဖွတ်းဖက် ကျော်ႏစဲ့ꩻလင်းသွူ ကောပ်ပရိုဗာႏ ငေါဝ်းသစ္စာႏ ယိုတဲင် နီဗွေႏလိက်ယိုတဲ့ ခမ်းဖာလောင်ႏဖွတ်းဖက် ကျော်ႏစဲ့ꩻသွူနော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဆုတောင်းပတ္ထနာခဏ် ထုးထူႏလင်းသွူတဲင်တႂ် ယိုတလင်းနဝ်ꩻ ဗွေႏကြံႏ အီသၢတ်နယ်လွေꩻဖေႏ ပါဠိအက္ခရာ သရကျဲန် သွတ်ꩻရှုံးနဝ်ꩻသနေ။ ယိုအခါနဝ်ꩻ ဗွေႏကြံႏ အီသၢတ်နယ်လွေꩻဖေႏတွမ်ႏ ပါဠိအက္ခရာ သရကျဲန် သွတ်ꩻရှုံး၊ ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ရှုံး ကြားယိုဖုံႏသွူ။ နမ ဗွေႏကြံႏ အီသၢတ်နယ်လွေꩻဖေႏတွမ်ႏ ပါဠိအက္ခရာ သရကျဲန် သွတ်ꩻရှုံး။ ပါဠိအက္ခရာ သရကျဲန် သွတ်ꩻရှုံး ယိုနဝ်ꩻ အတပော်ခါတဝ်း အယိုပေႏဒျာႏနဝ်ꩻသနေနော။ နမ ဖေႏနေကသေနာႏ စဲင်စဲင်တဲင်တႂ် ဗွေႏကြံႏ အီရတ်နယ်လွေꩻဖေႏနေ ပင်ပိုက် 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 ဖေႏနဝ်ꩻသနေ။ ကျဲန် အနမ်း သရဗီးပဲ့တာႏ အငါပုံစံ တောင်အီ တဲ ဝင်မီရီလၢနျာႏ။ ပါဠိအက္ခရာ သရကျဲန် သွတ်ꩻရှုံးနဝ်ꩻ တဲမ်းဗာႏအနမ်းယိုသနေနော။ အနမ်းယိုနဝ်ꩻ လင်လ ဗာႏတိူဝ်ꩻစံꩻနေ၊ ယိုသနေနော။ ဗွေႏကြံႏ ရတ်နယ်နော၊ အနမ်း အ၊ အာ၊ အိ၊ အီ၊ အု၊ အူ၊ အေ၊ အော ယိုသွတ်ꩻရှုံးနဝ်ꩻ ဝင်ဟဲ ပါဠိအက္ခရာ သရကျဲန် သွတ်ꩻရှုံးနဝ်ꩻသနေ။ သရဗီးပဲ့တာႏ၊ သရဗီးပဲ့တာႏ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အွဉ်ကပ်အီဗီးတဲင်တႂ် ဝင်ဟဲတမံၤနဝ်ꩻ၊ ဆောရီး၊ အွဉ်ပဲ့အီဗီးတဲင်တႂ် ဝင်ဟဲတမံၤနဝ်ꩻ သရဗီးပဲ့တာႏ တဲ။ အွဉ်ကပ်ဗာႏနေမံၤ အွဉ်ပဲ့ဗာႏနေမံၤ ကရိုꩻနဝ်ꩻ မီးတႂ် ဗီးခၢၼ်သွူ မီးထွူနမ ဗွေႏကြံႏ အီဒေါ်နယ်ဖေႏသနေနော။ ယိုခါခဲတဲ သေနာႏသၢငါန့ယိုငါနော သရဗီးပဲ့တာႏ တဲ။ ယိုနဝ်ꩻ ခွန်ယိုနဝ်ꩻ ထွာႏဒျာႏ သရ အ ယိုအမိုင်ဒျာႏနော်။ သရ အ ယို၊ သရ အ ယိုအမိုင်ဒျာႏ မွို့န့ၣ်။ ခွန်ယိုနော် ထွာႏဒျာႏ တမိုင်နော် သရ အ အမိုင်ဒျာႏ မဲ။ ခွန်ယိုနော် တမိုင်ယို သေနာႏတယို မဲထွာႏဒိုးန့ၣ်နော် မွို့န့ၣ်။ ခွန်ယိုနော် ထွာႏဒျာႏ သရ အ အမိုင်ဒျာႏ။ အငေါမီးထန်းတဲ့ ထန်းပီပီဒျာႏ။ အာ န့ၣ်နော်နော်။ ယိုနော် အာ၊ ယိုတဲ့ အာ ဘိုဘိုန်ဒျာႏ မွို့န့ၣ်။ ခဲလျာယိုကဲ ကထွာႏဒျာႏယိုကဲ မွို့န့ၣ်။ ယိုနော် သရ အ အမိုင်ဒျာႏ၊ ယို သရ အ ယိုအမိုင် မွို့န့ၣ်။ ယိုနော် သရ အာ အမိုင်။ အငေါမီးထန်းတဲ့ ထန်းနိုင်နွိုင်ဒျာႏ န့ၣ်မိုင်နော်။ အာ၊ မီးရပ်တဲ့ ရပ်ပါန့ၣ်မိုင်နော်။ အာ၊ အာ၊ ရပ်ပါန့ၣ်ယို မွို့န့ၣ်။ ယိုတဲ့ သရ အိ အမိုင်ဒျာႏ။ မီးရပ်တဲ့ ရပ်ပါဒျာႏ အိ၊ အိ န့ၣ်ယိုကၠါ မွို့န့ၣ်။ ယိုနော် သရ အီ အမိုင်ဒျာႏ။ မီးရပ်တဲ့ ရပ်ပါ အီ ဒျာႏ မွို့န့ၣ်။ မွိုဘိုန်ဒျာႏ သရ အီ မွို့န့ၣ်။ အီ၊ အီ အဘိုဘိုန်ဒျာႏဝံ မွို့န့ၣ်။ အနမ်း တွမ်ႏ သရဗီးပဲ့တာႏ ယိုနော် အဘိုဘိုန်ဒျာႏဝံ၊ အငေါထန်း ဘိုဘိုန်ဒျာႏဝံ မွို့န့ၣ်။ သေနာႏဗာႏ သရဗီးပဲ့တာႏနော်။ သရ အ အမိုင်၊ သရ အာ အမိုင်၊ သရ အိ အမိုင်၊ သရ အီ အမိုင်၊ သရ အု အမိုင်၊ သရ အူ အမိုင်၊ သရ အေ အမိုင်၊ သရ အော အမိုင် ကၠဲယိုကၠါဖုံႏနော် သေနာႏခါဗာႏ န့ၣ်နော်လူ မွို့န့ၣ်။ မဲရိုယိုကၠါနော် ရပ်ဒါတဘွေ မဲထွာႏန့ၣ်နော် မွို့န့ၣ်။ အဗွိုန်ခါဒျာႏ၊ အငဝ်းထန်ႏ ဗွိုန်ခါဒျာႏ၊ ဗွိုန်ဗွိုန်ဒျာႏ။ အနမ်းယို မွေးနေ၊ အ အာ ဣ ဤ ဥ ဦ ဧ ဩ အဗွိုန်ခါဒျာႏယို အတၢ။ တဲ့နဝ်ꩻ နမ့်ဘွေကြံလွေꩻငါယင်း အငဝ်းပုင်းကျမ်း တဲ့နဝ်ꩻ၊ အကရိုꩻနဝ်ꩻ အငဝ်းထန်ႏပုင်းကျမ်း နုဲင်းမုဲင်ꩻနယ်၊ အရဟံ တဲ့။ မွေးနေ၊ အရဟံနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း၊ တောင်းအီ တဲ့၊ တောင်းအီဗာႏ နုဲင်းမုဲင်ꩻနယ် ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကုန်းတော်။ တောင်းအီဗာႏ နုဲင်းမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ကုန်းတော် တဲ့။ အရဟံနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း၊ မိဉ်ႏချာတွမ်ႏ နီပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ ကုန်းတော်။ သေနာႏဗာႏ နုဲင်းယို မွေးနေ။ အာဒိနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း၊ မိဉ်ႏချာတွမ်ႏ နီပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ အထျ တဲ့။ သေနာႏဗာႏ နုဲင်းယို မွေးနေ။ ပန်ကတဲမ်းဒျာႏ ပါဠိယိုနဝ်ꩻ အရီခါ အရီဘီလွေꩻဒျာႏ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ အာဒိယို မွေးနေ၊ တမုဲင်ꩻနယ် တမုဲင်ꩻတ မွေးနေ။ အာဒိ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း၊ မိဉ်ႏချာတွမ်ႏ နီပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ အထျ။ သေနာႏဗာႏ နုဲင်းယို မွေးနေ။ ဣတိပိ၊ ဣတိပိနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း၊ မိဉ်ႏချာတွမ်ႏ နီပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ နုဲင်းယို တဲ့ နေ။ သေနာႏဗာႏ နုဲင်းယို မွေးနေ။ ဤတိ၊ ဤတိနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း၊ မိဉ်ႏချာတွမ်ႏ နီပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ ဖေႏရန်ႏ တဲ့။ သေနာႏဗာႏ နုဲင်းယို မွေးနေ။ ဥဇု၊ ဥဇုနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း၊ မိဉ်ႏချာတွမ်ႏ နီပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ ကျိုးကျန်။ သေနာႏဗာႏ နုဲင်းယို သေနယ်နဝ်ꩻ။ ဦနနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း၊ မိဉ်ႏချာတွမ်ႏ နီပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ ယွမ်။ ယွမ်ထိုꩻ တဗာႏ နီဗာႏ သောမ်ဗာႏ၊ နနဝ်ꩻ ပါဠိဟဲ့ꩻ နုဲင်းမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ ဦန တဲ့ မွေးနေ။ ဧက တဲ့ ယိုနဝ်ꩻ၊ ဧက၊ ဧက ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း၊ မိဉ်ႏချာ နီပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ တဗာႏ တဲ့။ ပင်းခွေ၊ ပင်းခွေ တဗာႏ မွေး။ နုဲင်းယိုကျာ မွေးနေ။ ယိုနဝ်ꩻ ဩကာသ၊ ဩကာသနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း၊ မိဉ်ႏချာတွမ်ႏ နီပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ အခွင်ꩻ တဲ့။ သေနာႏဗာႏ နုဲင်းယို မွေးနေ။ ဩကာသနဝ်ꩻ ပါဠိငဝ်း၊ နီပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ အခွင်ꩻ တဲ့။ အခွင်ꩻ၊ အခွင်ꩻ၊ ကွီခွင်ꩻ၊ ကွီခွင်ꩻ နုဲင်းနဝ်ꩻ မွေးနေ။ ကွီတင်းကနံမွဲခွင်ꩻယို မွေးနေ၊ လွေꩻလဲတင်းကထါမါ၊ နုဲင်းယိုကျာဖုံႏနဝ်ꩻ မွေးနေ၊ အခွင်ꩻ မွေးနေ။ အနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပါဠိဟဲ့ꩻ ဩကာသ တဲ့ မွေးနေ။ အနဝ်ꩻတၢ အနမ်း စရဘိပယ်တာ အငဝ်းပုင်းကျမ်း တောင်းအီ ကျာယိုကျာတဲင် သဘော်ꩻတရာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ သေနာႏလဲဉ်း ပငါပရာတဲင်တၢ ဘွေကြံအီ လွေꩻနယ်၊ လွေꩻဖေႏလွေꩻလို့ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် သွစ်ဖြုံႏ အနမ်း စရဘိပယ်တာ အငဝ်းပုင်းကျမ်း တောင်းအီ ကျာတဲင်ယိုဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ အ၊ အ၊ အရဟံ၊ ကုန်းတော်။ အာ၊ အာ၊ အာဒိ၊ အထျ။ ဣ၊ ဣ၊ ဣတိပိ၊ နုဲင်းယို။ ဤ၊ ဤ၊ ဤတိ၊ ဖေႏရန်ႏ။ ဥ၊ ဥ၊ ဥဇု၊ ကျိုးကျန်။ ဦ၊ ဦ၊ ဦန၊ ယွမ်။ ဧ၊ ဧ၊ ဧက၊ တဗာႏ။ ဩ၊ ဩ၊ ဩကာသ၊ အခွင်ꩻ။ ပကြံအာယုံအံႏလဲ မွေးနေ၊ သေနာႏလဲဉ်း ယဝ်ဝန်း ပငါပရာ နဝ်ꩻတဲင်တဲ့ ပကြံ ပမိဉ်ႏဖေႏသေယင်း ငဝ်းရီနယ် တွမ်ႏ ငဝ်းရီနယ် ချစ်ချစ်ပေ။ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် သွစ်ဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻမိဉ်ႏရီလ၊ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် သွစ်ဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏ အနမ်းဟုဲင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ အီတဲမ်းဗာႏ တမုဲင်ꩻနယ် ကရိုꩻ တဲမ်းဗာႏ အနမ်းယို သေ မွေးနေ။ တဲမ်းနယ်ဖေႏ အနမ်းဟုဲင်း။ အနမ်း အသွစ်ဖြုံႏ ကတဲမ်းနယ်လံ လဗာႏယို အ အာ ဣ ဤ ဥ ဦ ဧ ဩ ယို သွစ်ဖြုံႏနဝ်ꩻ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် သွစ်ဖြုံႏ အနမ်းနဝ်ꩻသွူ။ တဲမ်းဗာႏ နုဲင်းယို သေ မွေးနေ။ ဝင်ꩻမိဉ်ႏရီလဒျာႏ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် သွစ်ဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏ စရဘိပယ်တာဟုဲင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းဗာႏ စရဘိပယ်တာယို မွေးနေ။ တဲမ်းနယ်ဖေႏလို့လို့ စရဘိပယ်တာဟုဲင်း နတနဝ်ꩻ၊ ဆောရီး၊ တဲမ်းနယ်ဖေႏလို့လို့ စရဘိပယ်တာဟုဲင်း၊ တဲမ်းဗာႏ သရ အ အမာꩻယို၊ သရ အာ အမာꩻယို၊ သရ ဣ အမာꩻယို၊ သရ ဤ အမာꩻယို၊ သရ ဥ အမာꩻယို၊ သရ ဦ အမာꩻယို၊ သရ ဧ အမာꩻယို၊ သရ ဩ အမာꩻယို သေနယ်နဝ်ꩻ၊ တဲမ်းနယ်ဗာႏယို သေနယ် မွေးနေ။ အ အာ ဣ ဤ ဥ ဦ ဧ ဩ ယို သွစ်ဖြုံႏနဝ်ꩻ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် သွစ်ဖြုံႏ စရဘိပယ်တာနဝ်ꩻသွူ။ တဲမ်းနယ်ဗာႏလို့လို့ နုဲင်းယို သေနယ် မွေးနေ။ ဝင်ꩻမိဉ်ႏရီလဒျာႏ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် သွစ်ဖြုံႏယို တဲမ်းနယ်ဖေႏလို့လို့ သရ အငဝ်းပုင်းကျမ်းဟုဲင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းဗာႏလို့လို့ အရဟံ၊ အာဒိ၊ ဣတိပိ၊ ဤတိ၊ ဥ ဇု၊ ဦန၊ ဧက၊ ဩကာသ တဲမ်းနယ်လို့လို့ဗာႏယို သေ မွေးနေ။ ဝင်ꩻမိဉ်ႏရီလယင်း ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် သွစ်ဖြုံႏယို တဲမ်းနယ်ဖေႏလို့လို့ သရ တောင်းအီနဝ်ꩻဟုဲင်း၊ တဲမ်းနယ်ဗာႏ ကုန်းတော်၊ အထျ၊ နုဲင်းယို ယို ဘေꩻရန်ႏ၊ စုစံ၊ ယွမ်ꩻ၊ တဗာႏ၊ အခွင်ꩻ၊ နုဲင်းနဝ်ꩻ မနီ ဝင်ꩻမိရီလဲန်ဒျာႏ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် 8 ဖြုံႏယို တဲမ်းနယ်ဖေႏလို့လို့ သရ အနမ်းဟုဲင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဗာႏ အ အာ ဣ ဤ ဥ ဦ ဧ ဩ။ ယို 8 ဖြုံႏနဝ်ꩻ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် 8 ဖြုံႏ အနမ်းဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တဲမ်းဗာႏ နုဲင်းယို မနီ ကင်းအာတဲ့ ဝင်ꩻရီဒျာႏ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် 8 ဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏလို့လို့ဟုဲင်း။ ဝင်ꩻကင်းအာ ဝင်ꩻရီဒျာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻ မနီ ပဝင်ꩻရီ နုဲင်းနဝ်ꩻဒျာႏ တဲမ်းဗာႏ အ အာ ဣ ဤ ဥ ဦ ဧ ဩ။ ယို 8 ဖြုံႏနဝ်ꩻ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် 8 ဖြုံႏဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖြေချာဗာႏလို့လို့ နုဲင်းယို မနီ ဝင်ꩻမိရီလဲန်ဒျာႏ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် 8 ဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏလို့လို့ သရ အနမ်း သရဘီပဲတာ အငဝ်းပုံႏစံႏ တောင်ꩻအီဖုံႏနဝ်ꩻဟုဲင်း တဲ့ တဲမ်းနယ်လို့လို့ဗာႏယို မနီ အ အ အရဟံ ဂုဏ်ႏတောႏ၊ အာ အာ အာဒိ အထျာ၊ ဣ ဣ ဣတိပိ နုဲင်းယို၊ ဤ ဤ ဤတိ၊ ဤ ဤ ဤတိ ဘေꩻရန်ႏ၊ ဥ ဥ ဥဇု စုစံ၊ ဦ ဦ ဦန ယွမ်ꩻ၊ ဧ ဧ ဧက တဗာႏ၊ ဩ ဩ ဩကာသ အခွင်ꩻ။ တဲမ်းနယ်လို့လို့ ဖေႏဗာႏယို သနယ်နော်။ နုဲင်းယို ကျာꩻဖုံႏဒျာႏ။ ငဝ်းဝရီပူ ငဝ်းဝရီနယ်တဲ့ သေနာႏလဲဉ်းဝင်ꩻ ပငါပါရာ ပကြံအာ ယုံအံႏတဲ့နဝ်ꩻ သနယ်နော်။ နမ ပါဠိအက္ခရာႏ သရကျန် 8 ဖြုံႏ ထုထုလဲန် ထုတဲ့ တပကြံသီလံလယံ။ ပါဠိသရကျန် 16 ဖြုံႏနဝ်ꩻ သနယ်၊ ပါဠိကျန် 16 ဖြုံႏတဲ့ အဘွန်ဘီဒျာႏ အကီးနဝ်ꩻ ဘို့ကျန်တဲ့ ဒဲငါပေါင်းတချီ နော်။ အနမ်း သရဘီပဲတာ အငဝ်းထန်ႏပူ တောင်ꩻအီတဲ့ အ အ အထျာ အာဏာႏ၊ အာ အာ အာငါ၊ အိ အိ အိပနာ စွီပနာ၊ အီ အီ ခရစ်တအီ၊ အု အု နင်အု လိုꩻမူႏမဉ်ꩻ၊ အူ အူ အူမေ၊ အေ့ အေ့ ခွန်အေ့ လိုꩻမဉ်ꩻ၊ အေ အေ A B C D အင်္ဂလိပ်ဘီ၊ အဲ့ အဲ့ လိုꩻတအဲ့ လိုꩻတဟီတအဲ့၊ အဲ အဲ ထမ်းအဲ၊ အဲ အဲ အငဝ်းဘီဝင်ꩻ၊ အိုင့် အိုင့် လိုꩻဘိုအိုင့် လိုꩻဒီဒါတဝ်း၊ အိုင် အိုင် အလွီဟွမ်အိုင် အရ သလွီ၊ အော့ အော့ ဖိုအော့ဒါ ဖိုမောဒုက္ခအော့ဒါ၊ အော အော ပါအောကိုင် ပါချောကိုင်၊ အို့ အို့ ထွီအို့ဒါ ထွီအရင်းဒါ၊ အို အို တအိုလူ တအိုမုက။ ယို 16 ဖြုံႏနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏသရကျန် အနမ်း သရဘီပဲတာ အငဝ်းထန်ႏပုံႏ တောင်ꩻအီဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမာꩻ ပအိုဝ်ႏသရကျန် 16 ဖြုံႏ အကိုနဝ်ꩻ သရအငဝ်းဆွာꩻကျာꩻတဲ့ အဝ်ႏ သရအငဝ်း ဒင်ကျာꩻတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻ သနယ်နော်။ တောင်ꩻခါယိုနဝ်ꩻ ထန်ႏတောင်ꩻခါ သမုဲင်ꩻနဲ့ ကရိုꩻနဝ်ꩻ 16 ဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ အငဝ်းဒင်နဝ်ꩻ အဝ်ႏ 8 ဖြုံႏ အငဝ်းဆွာꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏ 8 ဖြုံႏ၊ ကျာꩻယိုကျာꩻနဝ်ꩻ ယံဖေႏ နီကသေတင်တဲ့ မုဲင်ꩻသေခါ တောင်ꩻသေခါဗာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻ မနီ ဒါဘို့ကျန် ရပ်နယ်ဖေႏ။ အ အိ အု အေ့ အဲ့ အိုင့် အော့ အို့ ယို 8 ဖြုံႏနဝ်ꩻ သရအငဝ်းဒင်ကျာꩻ ရဿသရ။ အာ အီ အူ အေ အဲ အိုင် အော အို ယို 8 ဖြုံႏနဝ်ꩻ သရအငဝ်းဆွာꩻကျာꩻ ဒီဃသရ။ သေနာႏဗာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻ မနီ ဝင်ꩻမိရီလဲန်ဒျာႏ ပအိုဝ်ႏသရကျန် 16 ဖြုံႏ ကကိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏသွော့ ရဿသရဟုဲင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်လွေꩻဗာႏ အ အိ အု အေ့ အိုင့် အော့ အို့ ယို 8 ဖြုံႏ သနယ်နော်။ တဲမ်းနယ်ဗာႏယို မနီ ပါဠိငဝ်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ ရဿတဲ့ ပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ သမုဲင်ꩻနာ ဒင်တဲ့၊ ဒင်ဗာႏ နုဲင်းနဝ်ꩻ မနီ အငဝ်းဒင် မနီ သရအငဝ်းဒင် ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပါဠိဟဲ့ꩻ ရဿသရ မီဒါနီ နီပအိုဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ သရအငဝ်းဒင်ကျာꩻ သနယ်နော်။ ဝင်ꩻမိရီလဲန်ဒျာႏ ပအိုဝ်ႏသရကျန် 16 ဖြုံႏ အကိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏသွော့ ဒီဃသရဟုဲင်း မွေးတဝ်းတဲ့ တဲမ်းနယ်ဖေႏသွော့ သရအငဝ်းဆွာꩻကျာꩻဟုဲင်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဗာႏ အာ အီ အူ အေ အဲ အိုင် အော အို ယို 8 ဖြုံႏနဝ်ꩻ သရအငဝ်း ဆောရီး၊ ယို 8 ဖြုံႏနဝ်ꩻ သရအငဝ်းဆွာꩻကျာꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တဲမ်းနယ်ဗာႏနုဲ့ꩻ သနေ မနုဲ့ꩻ ဝွံမီးရီးလန်ဒျာႏ သရ ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ဖြုံႏ အကိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏသ ဒီဃသရဟိုင် ကဒိုနဝ်ꩻ ဘို့ဘို့ဒျာႏ ယိုဟန် မနုဲ့ꩻ အာ၊ အီ၊ အူ၊ အေ၊ အဲ၊ အိုင်၊ အော၊ အို ယို သွစ်ꩻဖြုံႏ တဲမ်းနယ်ဖေႏဗာႏယို သနေ နော်။ နနဝ်ꩻ ဒီဃသရ ပါဠိနဝ်ꩻ ဒီဃသရ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ သရအငေါဝ်းချွာကျားတဲ့ အဘို့ဘို့ဝွံနုဲ့ꩻ မနုဲ့ꩻ သေနာဗာႏ ဒီဃသရတဲ့ တောမ်ႏ အငေါဝ်းချွာကျားနဝ်ꩻ ဘို့ဘို့ဒျာႏဝွံ သေနာဗာႏနုဲ့ꩻ သနေ နော်။ ဘို့ဘို့ဒျာႏဝွံ အတန်နုဲ့ꩻ တောမ်ႏ သရ နဘို့ကျန်ကဒ်နယ်ဖေႏယို နမနုဲ့ꩻ ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ဖြုံႏ အကိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏသ ရဿသရဟိုင် ကဒိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဗာႏ သရအငေါဝ်းဒွေါင်ꩻကျားနဝ်ꩻ သနေ နော်။ အာ၊ အီ၊ အူ၊ အေ၊ အိုင်၊ အော၊ အို ယို သွစ်ꩻဖြုံႏနဝ်ꩻ ရဿသရ ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တဲမ်းဗာႏနုဲ့ꩻယို သနေ နဲ အမီးရီးဒျာႏ ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ဖြုံႏ အကိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏသ ဒီဃသရဟိုင် ကဒိုနဝ်ꩻ တဲမ်းဗာႏ အာ၊ အီ၊ အူ၊ အေ၊ အဲ၊ အိုင်၊ အော၊ အို ယို သွစ်ꩻဖြုံႏနဝ်ꩻ ဒီဃသရ ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တဲမ်းနယ်ဖေႏဗာႏနုဲ့ꩻယို မနုဲ့ꩻ အမီးရီးလိုလိုဒျာႏ ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏလိုလိုဟိုင် ကဒိုနဝ်ꩻ တဲမ်းဗာႏ အ၊ အာ၊ အိ၊ အီ၊ အု၊ အူ၊ အေ၊ အေ၊ အဲ၊ အဲ၊ အိုင်၊ အိုင်၊ အော၊ အော၊ အို၊ အို ယို 16 ဖြုံႏနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ဖြုံႏ ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ တဲမ်းဗာႏနုဲ့ꩻယို မနုဲ့ꩻ ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ဖြုံႏယို တဲမ်းနယ်ဖေႏလိုလိုသ တဲမ်းနယ်ဖေႏလိုလိုသ အနမ်း သရ ဗျည်း ပဲတာ အငေါဝ်းထန်ႏပုံႏ တောင်အီနဟိုင်ဒဲ တဲမ်းနယ်လိုလိုဗာႏယို သနေ နော်။ အ၊ အာ၊ အထ အာ အန ကျာယိုဖုံႏ ဗာတူလင်လာကျန် အို၊ အို၊ တအိုလူ တအိုမုက် တဲမ်းနယ်လိုလိုဖေႏဗာႏယို သနေ နော်။ နုဲ့နဝ်ꩻတဲ ဝွံတရီးတဝ်း မနုဲ့ꩻ အလန်ငါ မနုဲ့ꩻ ဝွံမီးရီးဒျာႏ ကင်းအာနဝ်ꩻတဲ ဝွံရီးဒျာႏ။ ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏလိုလိုသဟိုင် ကဒိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဗာႏ ဘို့ကျန်ကဒိုယို မနုဲ့ꩻ အ၊ အီ၊ ဆောရီး ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ တဲမ်းနယ်ဖေႏလိုလိုဟိုင် ကင်းအာ ဝွံရီးဒျာႏနဝ်ꩻနုဲ့ꩻ အလောင်းလင်တဲ ကင်းအာနဝ်ꩻ ပါတရီးတဝ်း သနေ နဲ အလန်ငါ မနုဲ့ꩻ မီးနွံဒျာႏနဝ်ꩻ ပါဠိအက္ခရာ သရကျဲန် 16 ဖြုံႏယိုနဝ်ꩻ အရေꩻကီꩻနဝ်ꩻတဲ အရေꩻကီꩻကအနမ်းယိုလုမ်ကာ မနုဲ့ꩻ ကင်းအာဒျာႏ ဝွံရီးကအနမ်းလုမ် မနုဲ့ꩻ သရ ဗျည်း ပဲတာဖုံႏနဝ်ꩻ သေနာဗာႏ သဘောတရားနုဲ့နဝ်ꩻဒျာႏ မနုဲ့ꩻ အငေါဝ်းထန်ႏပုံႏကျမ်းယိုကဲ သေနာဗာႏ သဘောတရားနုဲ့နဝ်ꩻဒျာႏ တောင်အီကဲ အဘို့ဘို့နုဲ့ မနုဲ့ꩻ သေနာဖေႏဗာႏ သဘောတရားနုဲ့နဝ်ꩻလုမ် မနုဲ့ꩻ ဖဲနုဲ့ ကဒါဗာႏနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ဖြုံႏ အနမ်းယို သနေ နော် မာꩻရဒါဗာႏ ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ဖြုံႏယို သနေ နော် ဒါအိုမ်ဗာႏ၊ ဒါအိုမ်ဗာႏ သနေ နဲ ပဒါအိုမ်တတဲ ပမီးရီးဒါတဝ်း သနေ ဟနံနဝ်ꩻ ပကျင် သနေ လွေဖဲငါ ပါဠိအက္ခရာ သရကျဲန် သွစ်ꩻဖြုံႏတောမ်ႏ ပအိုဝ်ႏသရကျဲန် 16 ဖြုံႏငါနော် စဆဲးမဲ ပကျင်သွူဖဲယင် ဗျည်း 33 ဖြုံႏ ကျာတဲင်နဝ်ꩻဖုံႏ သနေ နော်။ ကသွူဒျာႏ လိတ်ယိုတဲ အန်ထိုလွေခန်း တခန်းယိုနဝ်ꩻ သနေ နော် ကအဝ် ကေꩻဇူꩻတင်ႏငါႏ နဝ်ꩻသွူ။